Пачын би шонді моз дзирдалӧ, а трубаысь сьӧд тшын петӧ. Владимир ай да сиктсаяслы тайӧ дивӧ кодь, медводдзаысь 100 во мысти вичкоын артмис пач ломтны. Сегодня, 23 декабря, состоялось историческое событие, можно сказать. Первый раз с 1929 года затопили печь, священник, по крайней мере, затопил. Тайӧ лоӧмторйыс миянлы зэв тӧдчана, торъя пас кодь. Ӧд бӧръяысьсӧ пач тайӧ вичкоын ломтылісны 29-ӧд воын, колян нэмын. Талун ме со весиг коколюкаӧн вӧдитчи. Тайӧ зэв жӧ важ, тшын петӧ трубаысь, пытшкын шоныд, и уджалысьяслы лоӧ шоныд сідзкӧ. Найӧ воасны татчӧ январын, юр йыв лӧсьӧдны кутасны. Некымын тӧлысь сайын на та йылысь некод эз мӧвпав, ӧд лӧсьӧдны пач зэв сьӧкыд. Войдӧр стрӧитлісны зэв аслыссикаса, эз прӧста пач тэчлыны, а мичмӧдчантор вӧлі вӧчӧны. Лӧсьӧдны вермис эськӧ сӧмын киподтуя морт. Аддзисны татшӧмӧс: Кылтовса Крестовоздвиженскӧй монастырысь пач тэчысьӧс. Эту печь восстановить можно. Тайӧ пачсӧ позьӧ лӧсьӧдны, сьӧкыд, дерт, но позьӧ видлыны. Тайӧ пачын дымоходыс зэв джуджыд, 20 метра вылна. Колӧ весавны ставсӧ лӧп-ёгысь, мый та мында воӧн чукӧрмис. Печник ставсӧ весаліс, лӧсьӧдіс. Отсасисны волонтёръяс, чукӧртісны лӧп-ёг, мый петіс пачысь, дасьтісны лыа да сёй пач лӧсьӧдӧм улӧ. Хотели еще очистить топочную перед печкой, которую сейчас восстанавливаем. Кӧсъям нӧшта топочнӧй вӧчны, мый пач водзын лӧсьӧдӧма, но сэні сы мында цемент, сы кызта вольсалӧма, мый жугӧдны он вермы. Мыйлакӧ тадзи вӧчлӧмаӧсь. Та вӧсна уна вын да кад та вылӧ ковмас, мед лӧсьӧдны колана ногӧн. Пачсӧ лӧсьӧдны артмис ӧтув вынъясӧн. Кодкӧ уджӧн отсаліс, кодкӧ сьӧмӧн. Республика пасьталаысь йӧз деньга ыстылісны. Сейчас, я думаю, может, еще зимой соберемся, потому что надо почистить и топочную. Уджыс вӧчӧма лои, мед и неуна, но вӧчӧма. Тӧлын тшӧтш мыйкӧ вӧчны кутам, мед ньӧжйӧн, но ремонтыс мед мунас. Ӧд йӧзыс ёна юасьӧны: а мый водзӧ кутам тані лӧсьӧдны? Тӧлын юр йыв уджалысьяс лӧсьӧдасны, а сэсся коставлам гожӧмӧдз, мед бара босьтчыны дзоньтасьӧмӧ. Джоджъяс кутам вольсавны. Бӧръя куим воӧн вичко ёна вежсис. Буретш та мында вежа ай Владимир да эскысьяс ловзьӧдӧны храм. Быд гожӧм волӧны республика пасьталаысь волонтёръяс. Ставныс кӧсйӧны, мед вежа ин ӧдйӧджык выльмис да тані заводитісны юрбитны да нуӧдны службаяс. Татьяна Супряткина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал.